Salikaka mapolong 平安, ano mata'elif to ko cecay a lipay, alatek mapaherek to konini a lifong, malacecay kita a mina'on to lifong. Nanay matatiko to kita to pakoniraay, lahodaay a 'orip to romi'ami'ad. 各位弟兄姐妹们平安。再一个礼拜，三级警戒的防疫措施即将要解除了，愿大家能够一起来努力防疫， 让我们早日回归到日常生活吧。Misatapang ko lihay, mipatala to faloco'. 礼拜准备开始了，我们要静默，安静心。Kamo o coyocoyoh no Kawas, pahemeken ko Tapang, pahemeken ko nika tadamaan ato nika ci'icel no Tapang. Pafelien no Tapang to sakaci'icel ko finawlan ningra. Pafelien no Tapang to sakarihaday ko finawlan ningra a palemed. Romadiw, fohaten to sanpika i 93 a radiw. 93 a radiw. Mitolon kita to tolon no Tapang. Wama niyam i kakarayan, nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan iso. Pataynien ko nikowanan iso a kitakit. Palahecien ko nafaloco'an iso itini i kala'eno, matiya o no i kakarayanay. Pafelien kami to no aniniay a saka'orip niyam. Hepolen ko raraw niyam, matiya o no pihepol niyam to pararaway i tamiyanan. Keriden kami to sakacaaw ka sawi niyam. Pa'oripen kami a paliyas nai tatiihay. Nawhani o nikowanay, o ci'icelay, o ci'edilay kiso a mida'oc. Amin. Seysyo. Matay saka 10 a cefang, 12 a tosil, tangasa i 13 a tosil. Matay saka 10 a cefang, 12 a tosil, tangasa 13 a tosil. Ano micomod kamo to cecay a loma' i, nanay malihaday kamo han ko sowal. Ano mihamham koya loma' i tamowanan i, itira toya loma' koya mitolonan namo a sapalihaday. Ano caay pihamham cangra i tamowanan i, o papatikol i tamowanan koya mitolonan namo a sapakalemed. Kimad, anini a romi'ad i, o taymok no sasowalen ako i, nanay malihaday kiso. Nanay malihaday kiso. 愿你平安。Salikaka 平安, malihaday kiso iro hatini haw? Anoca tona cecay a miheca, malihaday kiso tona matahpo ko ngoyos iso haw? I roma a miheca, matinakoay to no mita ko karayray ita a miaca to 口罩. Anini a miheca, marawraw ko roma a tamdaw to sapipa疫苗. Tona marahaday kona lifong, mapaterepay ko katayalan ato sakacipayci a tayal. Malifet ko pitilid no wawa, mapatangicay a minanam to no ti'enaway a demak. Tona ira ko lifong saka, manengneng no mita ko caay ka fangcal a demak. Masapinang ko demak no siyakay no mita. Ira ko caay ka layas, caay ka mo^cel a demak no tamdaw. Ira ko mali'angay a pinangan no demak ato tayniay a misakoli a tao. O no tokay a 'orip, o makecoay a malalifet. Nga'ayay ho ko mita o i niyaro'ay ko 'orip. Ira ho ko kasaselaan ita. Ira ko tokos, ira ko pala, ira ko riyar, ato kahemekan a cidal. Mihinom to faloco' no mita. Onini a pa'adadaay a lifong ko sakatalaw no mita. Mangalay kita to sakaira no sapafeli no Tapang a pingan. Pakayni i 'orip no mita, mapatidak ko olah no Kawas i titaanan. Anini a misa'osian ita a tosil. Ano songila'en a misa'osi nai sakalima tangasa lima ko safaw a tosil. Matini ko paocor ni Yis to nisawawaan a pipatenak, ira ko sepatay a lahecien a demak. O sakacecay a demak, itira i sakalima tangasa sakaenem a tosil. Oya pipakafana' ni Yis to nisawawaan to saso'ayawen a mipatenak. Oya caay ho pipaso'elin to Kawas a tamdaw ko saso'ayawen a patenak. Oya Israil a tamdaw i, ona mipili'an no Kawas nai kasafinacadan no hekal, mamalapi'arawan no i hekalay a tamdaw ko pitoor nangra. O no Matay a pirayray to fokoinsiw i, o sa'ayaway a demak no pipatenak no nisawawaan ni Yis. Pakafana'en ni Yis cangra to sapipatenak i 'alomanay a tamdaw. O sakatosa a demak, itira i sakapito a tosil, o sowal ni Yis to nisawawaan to malosapatenak haw i, oya sakalaheci no sakowan no Kawas, o matatodongay atoya nipatenakay ni pa'ino'ay a Yohani a sakapalisomad a ratoh. Mangata to a talahekal ko kitakit no Kawas. Sanay a mamoko'ay ko sapalosiyang no nisawawaan ni Yis. Mafana'ay to ko Israil a tamdaw to no tikoko a harateng. Mafana'ay to sakowan no Kawas a kitakit. Nika caayay ho kafana' to masamaamaan ko sakalaheci nonini a sakowan no Kawas. O sakatolo a demak i, itira i sakafalo tangasa sakamo^tep a tosil. Paocoray ci Yis to nisawawaan to sapilaheci a matayal. Kanca, ano o maan to ko nidemakan a tayal i, caay kanga'ay a mafokil tonini a tayal to fokoin no kitakit no Kawas. O nitadoan namo konini a 'icel, saka haenen ko pipafeli i cimacimaan. Onini a nisowalan ni Yis, oya milayapan no nisawawaan a locek ato 'icel, sahto o nai Kawasay a sapa'orip a mikomi. Caay kafilo no tamdaw a mipa'aca, o mamisa'icel ko matayalay no Kawas a sapada i mangalayay a tamdaw. Nawhani, onini a pipadada i, o nipapilahecian ni Yis ko mamatayal a tamdaw, oya a nisawawaan ni Yis. Dengan o mikomi no Kawas ko mamapatayra nangra i cowacowa a palosiyang. Palada to saka'orip toya maolahay i cangraan a mihamham to tamdaw ato roma a maemin. Ano patenak cangra to fangcalay a ratoh, kalosapipafelien nangra to sapi'adah to adada ato sapifafah to palafoay. Onini koya mikomi no Kawas, ira haca ko 'icel to sapa'orip to mapatayay a tamdaw. Itiya ho, caho ka cakat ko fana' no tamdaw to no sapaising. To caay ka haliki a ma'adah ko doka' no tamdaw. Ano ca i, kaadihay ko kasasiroma no tatirengan no tamdaw. O nikafokil to no tamdaw, pako matimaay. Ano ca, o maaro'ay no palafoay saan ko nangra a fana'. Itini toya sepatay a fokoinsiw, o nitayalan ni Yis o Tapang no mita. Caay ka o pifafah to palafoay a cecay. Mahaen ko pa'onor ni Yis to nisawawaan ningra. Caay ka i kemod no 'adingoan ko akoma. Iraay i salaloma' no siyakay a kakatalawan a demak. Tada o patalaw a malasakacaay ka cipinang ko tamdaw. Itini pikerid ni Yis to tamdaw a miso'ayaw to kakatalawan no 'alomanay. Sa'ayaway a tayal ni Yis i, o sakacirihaday no tamdaw. Oya pikiladan i, 12 a tosil. Toya pakatayal ni Yis to nisawawaan ningra, ano tayra i loma' no tao, sa'ayaway a tayal haw i, o pilicay to sakacirihaday. Itira i saka-8 a tosil, oya adada hananay, o nika tadahca sanay ko tatodong no sowal no Kirisiya. O harateng ni Yis haw i, o sapi'adah to lalima no tatirengan no tamdaw. Haloya no 'adingoan a longoc to so'linay. O malo sakatanetek a miso'ayaw, milifet toya palafoay hananay a mari'angay. O no aniniay to a fana' to sapiising, palimo'ot ko ising to pipacocok to no sapa'imiyaw. To sakatanoktok no tireng no mita a mitaker to pidefong no adada. Yo lalima kita, o sowal no Kawas ko sakatanetek no mita a miso'ayaw. O sakasepat a demak. Itira i 11 tangasa 15 a tosil. Pakafana' ci Yis to nisawawaan to maanen ko pipatenak to fokoin i miso'ayawan a tamdaw. Samaanen ko palowad to sakanga'ay ato tamdaw. Oya, maolahay kami a mipalafang to tamdaw namo sanay a sowal. O pakafangcalay a tamdaw, oya matatodongay a milayap to fokoin a tamdaw. Oya mafana'ay a mangodo to Kawas. Oya mangalayay a matongal o fana' to no kitakit no Kawas a demak a tamdaw. Itini to ni Yisan a ciday, oya minayalay to Yirusalim, sahetoay ko maomahay ko 'orip nangra. Cecay a miheca no 365 a romi'ad, toya kakaya'ay a romi'ad. Awaay sa ko limaw nangra a mikihamong to Peilinhoy ato kalopikonglin to tayal. Onini ko sapa'ocor ni Yis to nisawawaan ningra a patayra i kasaniyaro', pa'osa to sakacifana', pa'ini to cango'ot nangra. Oya kakalimelaan demak i, itini i to'od no 'orip no nisawawaan ni Yis. Manengneng ko nikafalic no 'orip nangra. Matinakoay to nangra koya so'elinay a rihaday hananay. O sapatihi no nisawawaan a pacafay haw i, matiya toya matiliday itira i Loka Fokoinsyo, 11 a cefang, 24 tangasa 26 a tosil. Pakatinakoen ni Yis ko pakafana', oya fokoing no sakowan no Kawas a kitakit. Caay ko sapafeli to rihaday a cecay. O sakalalidaw no tamdaw a cirihaday. Mato sowal no romaroma a tamdaw. Mapainoay to kako, iraay to ko sapicomod ako a milayap to mida'ocay a 'orip a paya. Mimaan haca a misato a tayra kako i kiwkay saw, iraay ko sanay ko sowal no tamdaw. Masamatira, yo paso'lin ko tamdaw to Tapang, tangsol o papakalayap to mida'ocay a 'orip. Kawrira, tala'ayaw a micomod to tingkoko, mamiso'ayaw kita to sapisawki no Tapang a Yis. Cingra ko mihacecayay to nidemakan iso itini i hekal a maemin. O Tapang ita ci Yis. Mangalay cingra to sakaira no rihaday no kahacecay no tamdaw a micomod i kakarayan. Onini ko sakapa'ocor cingra to nisawawaan a palosiyang to sakaira no rihaday, ato sakarihaday no 'orip no mita a maemin. Sakafalic no siyakay ita to sakaira ko so'linay a pingan no kahacecay no tamdaw. Nanay, marihadayay kiso. Romadiw i Sapika 268 a radiw. 268 a radiw. Mitolon kita. Tapang aw, o pafeliay to pingan a Tapang kiso. Kiso ko misanga'ay to sakaira no rihaday, to sakapilenes to pafeli no Tapang a pingan ato mikomi. Talacowa, adihay ko caay ka fangcal i 'orip niyam a demak. Caay pitolas kiso a pacafay i tamiyanan. Mapa'ocor no miso ko 'alomanay a tamdaw a pafeli to pingan i tamiyanan. Nanay, ira ko fangcalay 'adingo no miso a midipot to faloco' niyam. Caay ko papotal a cecay ko iraay ko pingan. Oya nai faloco'ay a piti'er to Tapang a pingan, lipahak, halo i tatihiay niyam a tamdaw a mapakalemed a maemin. Pakayni ngangan ni Yis Kristo ko pitolon niyam. Amin. Salikaka pingan, talacowa, caayay ka i kiwkay ko lihay no mita. Aka katawal a pakingking kita mapolong, patoroden no kasakomi o sapakingking no namo. Nanay, malaheci a ira i tamowanan ko mikomi ato sini'ada no Kawas, tahira i da'oc a awaay ko tolas. Amin.